اسمي سمير نبيل بصيلة. أنا من الحسكة، من غويران. 2005 مواليدي. سعد خلف المطلب. من دير الزور، من محقان. مواليدي 1/3/2002. دنيا ليل طلعت. قال لي، يعني، جهز حالك، أنت وسعد تطلعون. تراضينا أنا وسعد، لبسنا هدومنا، سلمنا بارودة وجعبة، وطلعنا. وسلمنا 100 تركي على سنة، إلو 50 وإلي 50. مصروفنا غادي. نحن قبلنا، أول نهار جينا بالليل، وصلنا يجوز بالـ10 هيك. وصلنا، صليت العشاء غادي، إنه لازم تصلي العشاء. صليت العشاء والحمد لله تعلمت إنه على الصلاة. صليت العشاء وصارت قنابل ضوئية وما ضوئية. وإنه قال لي سعد: "ليش ما نطلع على راس العين، مو أحسن لنا، أحسن ما ننكتل هين؟" قلت له: "إي والله." ومشينا أنا وسعد، ظلينا ماشيين، ماشيين، إنه كم شان القصدي. أول ما رحت، أول ما فتت على مقر السلطان مراد، كان بالجمارك. التقيت بالشب اللي اجى معاي ليجاي، كان متصاوب برجلو، كان طالع نوبة حرس بهذيك الساعة، أذان المغرب. فتنا أنا وشب اسمه أبو مصعب، فوتني على المقر. فتنا، لقيت الشب قاعد على التخت زاد، قاعد ورجله ملفوفة متصاوب. كان قبل يشتغل هو الشب هذا آذن عند القعقاع. التقيت بيه غادي، تعرفنا على بعض، اسمه سمير، اجى معاي ليجاي. تعرفت عليه، شرحت له وضعي، قال انه زاد هو كان مع جماعة القعقاع، الفرقة 20، وضربوه برجله، ضاربينه رصاصة برجله، ضاربينه بظهره، وتركهم واجى صار مع السلطان مراد. طلعنا على المدرسة بالليل، المسويات بعد أذان العشاء، طلقنا على اتجاه المدرسة. قعدنا بالليل، صار بيه اشتباكات بهذاك اليوم، صار بيه قنابل ضوئية، ضربوا قنابل ضوئية وصوت اشتباك. المهم، جيت لعند سمير الصبح، الساعة تقريبًا شي 10. قلت له: "سمير، الوضع مو مثل ما حكى لنا الفراتي. خلي أبو عمشة يحكي معاه"، انه كان تواصل معاه، أبو عمشة عنده انترنت. خليه يحكي معاه ويقول له: "احنا بدنا نطلع، نرجع على راس العين، انا بدي ارجع على الدير، وانت شوف وين بدك تروح، روح." المهم، حكى معانا الفراتي، قال: "لا، خليكم لثاني يوم، انا ثاني يوم اجي اخذكم." المهم، ظلينا نحكي معاه شوي، نتناقش بدنا ننزل ما ننزل. اخر شي قلنا له: "لا، بدنا ننزل وخلاص، واحنا بدنا نترك، ما عاد بدنا حتى نطلع على تركيا." قال: "تمام، خلاص انزلوا." اول شي قال: "انت انزل لحالك وخلي سمير، انا بكره اريده بجوز كلام"، على قولته. سمع سمير الاصوات، قال: "اني ما اظل، بدي انزل معاك." قمنا سألنا لهم: "وين الطريق اللي يودينا على راس العين؟ الطريق اللي نطلع منه على راس العين؟" لانه جينا بالليل وما چنا ندل الطريق. اجى شب عسكري، جيش حر، هو معانا زاد مع مجموعة السلطان مراد. سألناه، قلنا له: "وين الطريق؟" قال: "تمسكون طريق الزفتات، ظل مكفي بيه ساوي للأخير، تجي قرية المحمودية، من عند المحمودية تطلعون بواسطات عادية على راس العين." المهم، طلعنا أنا والشب، مسكنا الطريق ومشينا. ظلينا ماشيين بالطريق إلى آخر الطريق. آخر الطريق في نقطة للرفاق. قبل ما نوصل النقطة، وقفوا على الساتر وصاروا يعيطوا لنا: "وين رايحين؟" قلنا لهم: "سلطان مراد." هذولاك حكوا لنا بالمدرسة: "إذا حدا تعرضكم، قولوا له سلطان مراد." وإحنا ما نعرف إنه النقطة اللي جايين عليها لقوات جيش سوريا الديمقراطي. ورفعنا ايدينا لفوق وشلحنا القميص، ورفعنا هيك وفتنا عليهم. جم شالونا وجابونا ليجاي.